بچوں سے موبائل چھڑوائیں، اے آئی کورس کروائیں۔ ڈیرہ غازی خان میں کڈز اے آئی کورس کی کلاسز سٹارٹ ہو گئی ہیں۔ میں نے اتنا بہترین ہال ڈیزائن کیا ہے، پانچ اے سی چھٹے ہوئے ہیں، 24 گھنٹے چل رہے ہیں۔ بہت وی آئی پی سسٹم ہے، اچھی سی چیئر ہیں، بچوں کے لیے ایسا انوائرمنٹ ہے کہ وہ بیٹھ کے سیکھیں، کریٹیوٹی ہے، پروگرامنگ ہو۔ آپ کا بچہ ٹھیک 6 مہینے بعد آپ کا بچہ نہیں رہے گا۔ مطلب، جب آپ رشتہ داروں میں جائیں گے تو وہ کہیں گے، "یہ آپ کا بچہ نہیں لگتا، اتنا سمارٹ۔" تو اپنے بچوں کو سمارٹ بنانا ہے تو اس موبائل کو چھڑوانا ہے۔ کرنا کیا ہے؟ اپنے بچوں کو ایک کروم بک لے کے دیں، آئی ایس اے ڈیرہ غازی خان بھیجیں۔ شام 5 سے 7 بجے کڈز اے آئی کورس سٹارٹ ہے۔ سیشن ہوتا ہے 2 گھنٹے کا، جس میں ہم بچوں کی کریٹیوٹی کرتے ہیں، انہیں ڈیزائننگ سکھاتے ہیں، بیسک پروگرامنگ سکھاتے ہیں، اے آئی ٹولز کا یوزیج سکھاتے ہیں، اور بچوں کو موبائل سے جان چھڑوا کے کروم بک، مطلب لیپ ٹاپ پہ لگا رہے ہیں، تاکہ ان کا انٹرسٹ بنے اور وہ کریٹیو بنیں۔ تو جو لوگ بھی رہتے ہیں ڈیرہ غازی خان میں، آپ جلدی جلدی اپنے بچوں کو آئی ایس اے ڈیرہ غازی خان میں ایڈمٹ کروائیں۔ اس لیے ہم نے فیس بھی بہت کم رکھی ہے۔ میں بتا دیتا ہوں، صرف 5000 فیس ہے پر منتھ، جس میں اے سی بھی ہے، اچھا انوائرمنٹ بھی ہے، اور آپ کے بچوں کی وہ تربیت ہو رہی ہے جو پورے پاکستان میں کہیں پہ بھی نہیں ہو رہی۔ ٹھیک 6 مہینے بعد آپ کا بچہ آپ کا نہیں رہے گا۔ کیوں نہیں رہے گا؟ کیونکہ آپ کا بچہ سمارٹ بن چکا ہوگا، کریٹیو بن چکا ہوگا اُس وقت۔ اِس وقت وہ اس موبائل کا عادی ہے۔ ٹھیک 3، 4 مہینے بعد وہ اس کا عادی ہی نہیں ہوگا، وہ اپنی سکلز بتا رہا ہوگا۔ تو اپنے بچوں کی اگر اچھی سی تربیت کرنی ہے تو انہیں اے آئی میں شامل کروانا ہے۔ اے آئی کا دور ہے، اپنے بچوں کو AI Kids Course ISA ڈیرہ غازی خان میں انرول کروائیں۔ ہم نے ڈیٹ بڑھا دی ہے، آپ 20 اپریل تک، 25 اپریل تک لازمی لے کے آئیں۔ اگر آپ کو لیپ ٹاپ یا کروم بک نہیں مل رہی، تب بھی آفس آ جائیں، وہ آپ کو گائیڈ کریں گے یا کروم بک ارینج کر کے دیں گے۔ جو بھی ہوگا، آپ کے بچوں کو گائیڈ کریں گے۔ کون سے بچے آ سکتے ہیں؟ ایسے بچے جو ٹو اسٹینڈرڈ سے، جو میری طرح سے مسکرانے والے بچے ہوں، ٹو اسٹینڈرڈ سے لے کر ایٹتھ اسٹینڈرڈ تک، چلیں، پری نائنتھ والوں تک، یہ سارے آ سکتے ہیں۔ میل، فیمیل، چھوٹے بچے، بچیاں، سارے آ سکتے ہیں۔ کڈز اے آئی کورس میں ایڈمیشن لیں اور اس ویڈیو کو سب کے ساتھ شیئر کریں، اپنی فیملی میں، فرینڈز میں، واٹس ایپ گروپ میں اور میسنجر میں، آپ کے اسٹیٹس میں، ہر جگہ پہ اس ویڈیو کو شیئر کرنا ہے، کمنٹ کرنا ہے اور ڈیرہ غازی خان میں اس سینٹر کو کامیاب بنانا ہے۔ کورس کا میں نام پھر بتا دوں، AI Kids Course for our youth، ہمارے چھوٹے بچے، ہماری چھوٹی نسل جو آنے والے وقتوں میں ڈیرہ غازی خان کا، پاکستان کا نام روشن کرے گی، آپ کا نام روشن کرے گی۔ خوش رہیں، آباد رہیں۔ اس ویڈیو کو 11 بار شیئر کریں، 14 بار کمنٹ کریں اور مجھے دل سے سلام پیش کریں۔ سلامت رہیں۔